Mada ko na roko tu ya sa basika mai o Ana. Basika mai qo na Madovi ko ba mai Labasa o Biditaki. Sa na liumuri tiko ga mai qo. Mada donuya tiko na cagi, se bera ni yaco mai o Yasa, sa tu mai tiko ni sa draki tiko ni cagilaba qo. Ana lako tu ga mai, da vavarau tu ga kina na lewe ni vanua. Sa da kaya e veisau. Keitou sa kila vinaka na waluvu keitou na tu qo. Keitou qo e Wainibuka. Tu na Tebara. Da kila vinaka na waluvu. Sa da na tu kila tu ga sa tu ka tu mai qo na draki ni cagilaba sa na veitarataravi tu ga mai vei keitou na ka. Ia sa na toso cake tu ga na kena kaukauwa. Vata na veitalanoa ni draki sa lako tu qo na mutu tu na noda vuravura. Sega vakabauta e dua na luvu me vaqo na noda vanua. A luvu ca sara ga, a luvu ca vinaka sara ga o Viti. Viti Levu, Vanua Levu. Vakacaca yawa kina na Yatu Lau, Vanua Levu mai Viti. Ena toso tiko ga na veitalanoa qo, keda ga na noda itavi ga me sa da veimaroroi tiko. Sa da kila ga na draki sa tara tiko mai na noda vanua. Eda cakacaka tiko kina. Sega ni dua na veisau. Au vakavinavinaka vakalevu ni datou mai sota na bula vinaka. Sega ni dua e dua na nona bula, sega ni dua e mavoa. Dua ga e vakaleqai na nona bula mai cava. Nadarivatu. Mateni, levu a qalo takoso. Takoso vata kei na mateni na ua ya. Vanatafel. A lako tu na vakasala na ovisa, vakasala ni NDMO. Tabana ni maroroi ni bula. Tabana ni bula. Maroroi vinaka, da maroroi vinaka. Da vakatulewa vinaka vei ira na, vei keda, vata kei na luveda. Dua na iyaloyalo vaka oya vuki nanoa, dua na tikotiko mai Suva ra vuki ga mai na gone, lade na wavu, lade sara i wai, na vana tiko na drain. Sa qai kauti ira tiko na kui me ka ra kani marau tiko. Na mate levu ni toki tiko na leptos, na mate levu na mate dua, typhoid. Na qaqaro ni vinaka tu na levu no. Na leptos ni sa tu vei keda. E lailai na antibiotics vata na cula ni gaga. Na kena kaukauwa. E vakadei tiko na bula ni noda lewe ni vanua. E a bata ni da butuka tiko na wai ca. A lako tu ga mai na vakasala, ni rogoca tiko na vakasala ka tiko na retio. Vakasala mai na tu na vakasala mai na tabana ni draki. Dua na ovisa, na NDMO, tabana ni bula. Kena sagai me maroroi na noda bula ena veitaratara ni draki ca sa dau sotava tiko. Vakarau tarai keda tale mai qo Bina. Bogi beka ni mataka. Ena tekivu beka mai Vanua Levu. Ni tiko na sulusulu tale mai vaqo. Ni taka na vata ki Yasa kei Viti, Vanua Levu ga mai sa tiko malumu. E sega ni kila tiko na vakacacana mai caka vei keda o Bina. Ia eda kila tiko ga sa lako ga mai na draki ca, sa na lako ga mai na kauta vata ga mai na uca, na wai, na waluvu, na kui. Vata kei na kena cagi. O cavukava tiko. Eda vavarau tiko ga kina. Tuki vakalevu na ivako. Na tuki cake. Koya ga e dua e vakamaumau sa tuki cake vata na itikotiko ni baba. A kota ni tiko na tebara. Ya ga na veitalanoa keitou tauvuku tiko na vakatini qo. E vakararamataki tiko ga vei keda, vakadreti tiko ga vei keda levu qo na noda itavi. Vata kei na ka meda namaka tiko ni sa tarai keda tiko mai na draki ca vaqo. Io, keda tu vata na draki tiko, sega ni ka vou na draki ca vaqo. A na tu sotava na veiyabaki sa sivi. Na vinakati ga me datou vakadreti ira tiko na noda lewe ni vanua. Na turaga Tui Wailevu, na turaga talatala, koro. Ga na noqu vosa lekaleka, vakavinavinaka tiko vale na kidavaki ni nona matanitu. Na kidavaki vakaturaga vanua. Tiko na noqu vosa lekaleka vata na kidavaki.